Necc taẓuri tuc-ayi cen n lḥajet. Wah, tuc-ayi. Ini aṭṭas n yiwdan ɛizzeɣ xasen, ferrḥen xmi d ayi ẓarren. Maca taẓuri u tteggeɣ da di lqehwa waha. La, ula necc ggiɣ aflam, musalsalat. Ad uɣdan i tteggeɣ sketch inu. Huyam! Huyam! Cewxa yemni uɣaybu ccwaṭi. Kemmi ɣani sinna lḥal. Tjiɣbu mliḥ a Ḥasan. Kemmi ɣana ti, ma sini si sataram ti xlaṣ. Ṣaḥtum, تبارك الله بخير وعلى خير. Snat ssimanat lli tfarta ti xlaṣ ɣamt ma satlit lqadir. Ḥasan, tasɣa 4 n ssimanat. A bnti, 4 wala 13. Aywa, hada ɣef Rebbi ɣir ṣṣaḥt d sslamt, ta kemmi? Ǧahida kica Ḥasan. Mit? Xsawal x taẓuri, jibu xman aya. Taẓuri? Wa, mad as skarɣ nkki? Mad as skarɣ nkki? Ḥasan! Ḥasan, ɣ lqehwa inaẓur! Man yeswa? Ɣwad Reḍwan, amddakkl inu. أهلا! أهلا. مليح! بخير، الحمد لله. Han tani ar isawal f ugayyu nns. Oh, pobre, mac yuɣin? Ara git Allah a bnti, awi ya ma iqṣd ras tsrwi. غير في الخاطر, ttakiya da, tskrt macakil, ans abrrad ɣ lblaṣt ssrɛa. Ḥasan. Ah, tẓrit? Ṣafi, ṣafi a illi, ṣafi. Zayd, zayd, zayd s twuri, zayd, zayd, zayd. Fukkit. أنا ودي فكي، غادي تفرج على أفلام تركية، تغايل لينا سميتو. بسم الله الرحمن الرحيم. Direct. يا ربي السلام. Ssi Reḍwan. Nɛam. Hak ac ɣila, ad tfrrjt yak. Bac ad tsut ci cwiya. إن شاء الله. Ad tsut. Iyyeh. Han iɣ ur rad tsut, tkmsu ṣafi. Ran a tssird lkisan d lmuɛan ɣila. Tṣrt baqi. صافي، الله يسخر. Reḍwan, zɣ Ugadir ad ittnaj, ar iskar sketch nns a, cjjɛat-t bahra, bahra. Ṣafi, ddan middn, lliɣ asn ad isxlun. Wah, ana kayn gaɛ niya idari swa lsaɣ Reḍwan. Illa mad iɣran s Nurddin, illa mad iɣran s Hicam, illa mad iɣran s Reḍwan nit, u xlaṣ, xllḍn. Lliɣ d uckiɣ ad ḥliɣ lɣman, afɣ nn ma zd tfrɣu kac smiytu ufqqir. Lliɣ d uckiɣ ad is tnaqacɣ, inna ikka kan ɣ lḥala lmadaniya. Mqqar 60 gis ikka. Nkkin a slliɣ-as i taru tfqqirt, yiwi-tt zaɛma ufqqir s mas ttinin, s ssbiṭar. Ɣar yiwi-tt s ssbiṭar, tmmaqqar-tn tṭbibt ann, tskcm-tt nit s غرفة العمليات, itbɛ-tt nit ufqqir, mɛa ula lli tsxr n tarwa. Ikcm nit ukan, ukan mɛa ira lli a isfld nttan bahra, ard nttzayd s rrzq nnɣ. Ɣar ɣikk lli s d tluḥ nkki tfqqirt, mɛa départ ibbi gigi unfus. Tnna-as nit tṭbibt ann: Zznat mzyana, trḥm Rbbi. Tasi-yi d nit tṭbibt ann, tiri ad iyi tluḥ ɣ mas ttinin, lbanyu. Tnna-as nit: Ṣafi, ifḍa, immut. Imikk ukan tddi nit tinzi. Atci! Tnna-as: Hatin iḥya, hatin iḥya. Islu kan cnu lmuṣiba? Tasi-yi d nit s yan kraḍ iḍuḍan. Tqllb is ɣir glsan tsaflus. Tut-iyi nit s yan kraḍ imrriqn: amaq, amaq, amaq. Tsrs-iyi nit daɣ, mas ttinin, ṭṭrf n tfqqirt. Tssudn-iyi zund kan tubict. Imikk ukan bnadm ma tqir, ifrḥ nit daɣ ufqqir. Imikk ukan ar ṣṣbaḥ tackid tṭbibt ann zaɛma bac ad iyi tskr l'oxygène. Tmun d yat tfermlit ma stt itɛawan bac ad dis tsmun lquwwa. Mɛa rwas ɣ ul-inu ṣṣumaḍ, ɣar tẓra-yi tfermlit-an, tqqed nit didi taɣuyit. Tasi-d zzma, ar nit allaɣ. Ixeṣṣa-yi ṭṭleb ula tension, fqir mɛaya lli cɛlas. Ɣar ar allaɣ. Kemmini tafermlit, ana tesmix ṭbibt. Qaf. Imik ukan awin-iyi s tgemmi. Awin-iyi kan s tgemmi, tasin-aɣ ammas n yat lbit. Tessu ukan ɣ ammas n yat lbit. Ssdurn-iyi lemxad lli ɣika. Mɛa ur a llint nnamusiyat, netta زين مزيان، غوز مزيان. Tecɛel-iyi ttelfaza. Terẓem-iyi, tamẓ الرسوم المتحركة. Ar ttferraɣ. Imik ukan hati ɛemmi ikcem-d. Ifeḍḍel الرسوم المتحركة. Isqleb nit s lexbar. Ar nit daɣ allaɣ. Iqleb nit s dari. Yack-id. Ar nit didi ikkat taɣuyit. Ar d kullu tazzen. Mɛa lhanti lli trid. Ar d kullu tazzen. Kra ṭṭabliya, kra trwi s lmerqa. Uxlaṣ. Ma hi ɣan, ma duri ɣan, ma hi lɣerḍa lli ɣid sersen. Nnan-as nit: hati yiwi-s n gma-k ayan. Yack-id nit s dari, mɛa ar iḍṣṣa, nekkni beɛda tɛejb-aɣ taḍṣa-yan. Ar nit allaɣ. Ig nit afus ɣ jjib. Ildi-d yat tzerqit, ɣar ẓriɣ ukan tazerqit-an, ar nit daɣ ḍṣṣaɣ. Isers-iyi-tt nit ɣ daruga-inu, issuden-iyi, iruḥ. Imik an timɣarin uckan-d ad inint ɛla slamtken, amẓent ya uṣeff. Tamɣart nna d yuckan, tasi-d 600, teg-tin daruga-inu. Tessuden-iyi, teddu. Tack-id tayyaḍ yaḍni, teg-n 400, tessuden-iyi, teddu. Atni is a tẓuran Sidi Bulqnadil. Imik ukan, ackin-d da tifqirin. Temmaɣ, mecka kat beɛda tekka temmaɣ d yat tummist. Alli bḥra as tul tefsi. Teldi-d kra n ṣṣerf, yallah trar-tin ɣ wammas n daruga-inu. Ḥra tra ad tessuden, qqedɣ nit dis taɣuyit. Wa, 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 ḥenna, kemmi la tẓurt 6 d ryal, ngen beɛda 200. Tanemmirt. Wallahi ila baẓẓ i yemma-c. Tuɣa truḥ, tuɣa tɣiri ɣer ncwan, ɣer lbucwati, ssaɛa marra yewḍan wa ɣas lbucwati. Nniɣ-ac, iski cwi ssna mi xef issawal. Ar isawal f tferxin. Ijja ɣer tawxrat xas. Yan lferq illan ger tferxin n ɣilad d tferxin n zik lḥal. Tiferxin n zik lḥal, lḥecmat d ṣṣwab. Ikka-tt-in zik lḥal, ur a tekḍut rriḥt n tefruxt. Wallah, waxxa tt trit i ddwa. Yat tmelsit, ya llun. Awur zens ɛibad Allah, ur a tt-id tẓert. Iɣ tt-id tẓrit, ur ad tt-id tfuz deg wass n waḍan. U lmuckila, kul yan gitsent iqqen f ssliɛt-nnes, ar tezyac deg bab-nnes. Amma tin ɣilad uhu, ɣar riḍent. Gant zun d ibula, iɣ tt ka tḥadat, tlesq gik. Kullu ɣan ar itlis litihal. Is ka gisent lmarkat f lmarkat. Illa ma iskren coupe ṭalyan. Illa ma iskren coupe soleil. Awa illa ma iskren i timiwa zun d izula, atni d ssif n Ɛli Baba. Wa illa ma tent akk ikerḍen, atni d is a tskar i ccɛer Javel. Uxlaṣ xelḍent. Is akk a nettafa ɣilad lbeɛḍ n temɣarin iga darsent ɛadi ar tcejjaɛ illi-s, bas tixsa ad tefsa, ddu at siggel s urgaz. Ar nit ttafat ḥan tefsa ddit a urgaz, si gaz nit mond wan gaz. Ar nit daɣ tlint ad dinna s tmelḥaft-nnes, win mit ad iga lḥram, u lḥram, u lqasis. Nekkin yat a ɣ a tɛejjabɣ. Ur mru-asent negrat-sent. Iɣ ka t negrat-nsent nekk f yat tefruxt d ur tfuz, taft-nn yat tuf-tt daɣ s alf daraja. Ɣas lqut n waljiran lli tteggan i wudmawen-nsen, d lqut n warrwayeḥ-an. Ar tin tafat teffeɣ, telsi-tn, ar d tezri ɣ imi n tmezgid, lḥas kullu ma ɣ a tezri bla ɣ imi n tmezgid. Taf-n lḥaj Ibrahim d lḥaj Ḥmad, ḥra jemmɛen فرائض الوضوء. Aywa lḥaj Ḥmad, ma t yaɣ igellin, iɛdel wanna yettɛawaden i luḍu, yak? Ya ha lḥaj Ibrahim, iɛdel wanna yettɛawaden i luḍu. Siɣ n tezri, isli-t nit waḍu-an ijjan ijjan, ḥra t ikḍa lḥaj Ḥmad, siɣ nit ikti is yumẓ luḍu. Amma lḥaj Ibrahim nettan itabɛa aḍu-an ijjan ijjan. Alliɣ nit yufa ssliɛt tga tins. War ttini fellas ya udem ɣ tgemmi, yaf-tt-id ɣ zzniqt s ya udem yaḍni. Wah, is tɣelli ɣal stant men ɣid ar ɣid, imik kra ad tnawd dih d Rebbi u ṣafi. Walakin waxxa kullu ɣikan taft lḥaj Ibrahim, ar ittfekkar, ar ittfekkar, ar ittfekkar, alliɣ irmi, iɛawd nit daɣ i luḍu meskin. Ṣafi, ibda. Walaynni waxxa kullu ɣikan, Allah iɛemmer ḍḍar ad gant, iɣ ur llant nettenti, neɣ ur nella nekkni. Tanemmirt-nwen. Sir Duan. Naɛam, inna ustad. Dar-k kra n lmuckil kiyi d tferxin, tiɛeyyalin, d ɣayna? Is ka dari ɛezzant. Is dari ɛezzant. Hati dari illi, dari illi tmeẓẓiy, dars 3 snin. Tbarek Allah, yak ittahel. Wah, tahel ɣaru, uḥleɣ. Akka, ana Ḥasan. Tfekkert ya uddi. Naɛam. Dɛuyat didi, الله يرحم الوالدين. Ya Rebbi tzul itsal. اللهم آمين. يا ربي. آمين. يا ربي. Ixeṣṣa ad qelben ifassen bac ad tteqbel dduɛa-nsen. Ṣafi, ṣafi kiyi ɣilad. Fekkert daɣ litihal, trwa-d ɣayna mra a ak iniɣ. Hadi wala isem madame. Isem-as nnadam. Nnadam. Ya. Aki yettahel, nekki ur ad, nekki ar indem lli ur yettahel, lli ur yettahel. Imannayen d tmannayin, tanemmirt-nnun, ar d uriyaḍi, in ca Allah, ɣ wammas n lqahwa. Dinaẓur.